वो गिल्ला नहीं हुआ है, वो ठीक है, अंदर में देख ध्यान से। वो अभी पसे नहीं, अभीच्चे पसान होते उठा हस। नहीं है तो गिल्ला हो गे पूरा। जय जोहार संगवारी हो। तो संगवारी हो, आप सबको, जम्मो संगवारी मन के स्वागत है संगवारी हो मोर नया ब्लॉग में। संगवारी देखो, आज मैं ब्लॉग स्टार्ट करत हूँ। मोला एकदम जोर से भूख लगत रहिस ना, त मैं खात हूँ खुरमी रोटी। जेमन छत्तीसगढ़िया हरे, तेन मन जानथे खुरमी रोटी का होथे, तेन ला। अब संगवारी हो, आज मम्मी मन घूमे ल गे हे ना, तो देखो, हमर भैया बनात हे भात। तो संगवारी हो, देखो, न भैया से भात पसीस, न मोर से पसीस, मोर से तको गिर गे, भैया से तको गिर गे। हाँ, तो मैं पसा देत हँव, दे। ये दे, अब ये पसाही। चल, तो पसा तो। मन से तो गिर गे। वो गिर गया मेरे से चावल। डालो, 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 डालो। जल्दी करो, गिल्ला हो जाएगा। गिल्ला हो जाएगा क्या? वो गिल्ला हो चुका है। देख, हाथ को मत जलाना। एक झन दूसरा ममा के बेटा ह कोशिश करत हे। चल बाबू, चल। हम होंगे कामयाब, हम होंगे कामयाब एक दिन। तो फाइनली हमर चावल ह, देखो, बन गे, भात ह, मतलब चुर गे। अउ ये दे ह पसईसे। सर, कैसे लग रहा है आपको पसा के? अच्छा लग रहा है। बहुत अच्छा। बहुत अच्छा। ये अंधरा डबका से कहीं के रहा था। भात गिल्ला हो गे। त हम थोड़ी न जानत हन भाई, गिल्ला हो गे त हो गे, अउ का? गिल्ला हो गे, देखो दे। त सही में गिल्ला हो गे मम्मी। तो तुमन का बनाते जबरदस्ती रे? भैया ह डाल दीस चाउर, तहन पक गे। मने मन काबर चढ़ाते हो? चावल धोवल था, बस चढ़ा रखे हो। डबकी सब बंद कर देती। अपना चावल पूरा खराब कर डरी, ले ना। अब वो गिल्ला नहीं हुआ है, वो ठीक है, अंदर में देख ध्यान से। वो अभी पसे नहीं, अभीच्चे पसान होते उठा हस। नहीं है तो गिल्ला हो गे पूरा। मम्मी ह चिल्लात हे हमन ला, भात गिल्ला हो गे, ओकरे सेती। एमन रात में पूरा गिल्ला कर डरिन भात। लटपट ले कर डरी हूँ। पसिया अच्छा नहीं निकले तो कहाँ निकले? और वो जरा खाओ। पसिया नहीं निकले ना भात। ओला एही फरिया में धरो, नीचा दे। अंधरा बस एक कर दे, एमन सब ना वही डरी। अब वो काली ओकर मुरकू बना देबो, कहीं नहीं। कहाँ बनथे। अब्बड़ पसिया निकलथे, अभी एक गंजी, अब वो आधा निकलथे, तब जाके। एकदम पसिया गिल्ला हो गे रहिसे। मतलब गाढ़ा हो गे रहिसे। काली जाबो, ते कहीं घुस जाबो, हम काली कथी में मिलबो, किसरे तो। मैं ह फोन तक करे हूँ ओकरे सेती, कहाँ पहुंचिस मम्मी कि, कहत, आत हूँ बोलिस ते, हाँ। हाँ। त, तो संगवारी हो, हमर से एक बड़े वाली दिक्कत हो गे कि हमन ह भात ल पूरा के पूरा गिल्ला कर देन, अउ मम्मी ह दबा के डांटिसे, सही में फुल बने अब्बड़ डांटिसे। ये ह हमर घर सगा आहे, चाचा हर। चाचा हर नहीं? चलो, सब्बो सगा मन से आप मन ल मिलाथौं। मम्मी ह गुस्सा हे, त बस डांटे मत, लेकिन चलो, तब से भी मैं आप मन ल सबो से मिलवाए के कोशिश करत हूँ। सबो झन यहाँ बैठे हे। ये देख। देख, सब झन के कूट चालू हे। ये हरे मोर मामी, ये हरे ममा के बेटी, ये मम्मी, ये दे पापा, बड़े पापा, ममा, बड़े मम्मी, बड़े मम्मी, अउ एकर पोती। भात को तू गिल्ला किया। ये गिल्ला करिस नोनी भात। भैया, अरे, अरे। गिल्ला करिस भात। हमन नहीं जानन, भैया सबले ज्यादा खाही। हमारे घर में। देखो ये, अब्बड़ झन आहे। ए हरे मोर मामी। अब ये दू झन एकर पोती पोता मन। का नाम हरे, बता तो? बता तो नाम, का नाम। बता दे ना। बता न जी, अपन ला बता, ले बता। नाम सारिका हरे। मोर सुनाई नहीं दिस। सारिका हरे। ले बता। तो ले बता। बता दे किसी। ले। दादी। नहीं बतास, हाँ। ले भात खा ले। क्या कहा? चटनी? तो संगवारी हो, चलो अब बनाथन बैगन के भरता। त बैगन के भरता बनाए बर हमन ला सबसे पहली एदे बैगन ले ले हन, एमे डालबो हमन ह लहसुन और मिर्चा ला काट के, एला काट के एकर अंदर में एला डालबो। त एदे हमर बैगन ह कट गे हे, अब एमे डालना हे अइसे करके लहसुन ला। फिर एमे मिर्चा ला। मोर करा आ गे हे नानू बुच्चू। का बनात हों बताओ? भात बनात हों मैं, भात। खातस नहीं भात? खातस? अभी तो मैं भात खा हूँ। ते खा डरेस? त मैं बनात हों, ओला कोन खाही? नहीं खास ते हा? खाबे नहीं? मैं बनात हों तहन खाबो, दोनों झन एक साथ। बनात मैं हा। तालू ला खवाबे ना। तालू ला। थालू ला? ले, ओहू ल खवाबो। मैं तालू दीदी ले तालू, मैं तालू दीदी ले तालू के थालू दीदी ले थालूच कथस, काबर? थालू काबर कथस? थालू दीदी केहे कर ना। एदे मोर सबो लहसुन मिर्चा मन ह मस्त में भरा गे हे। अब चलो एला भुंजबो। मामी मन देखत हे मोला, का करत हे कि। का करत बड़ी मम्मी मैं हा? का करत हो? भाटा काटत। का करत हों मैं हा बहिनी? ए का, भतीजी, बहिनी कहि डारत। भात रांधत हों ना, भात खाबो ही दोनों झन, ठीक है। अब भाटा ला अइसे करके मस्त भूंजना हे। तो संगवारी हो, मोर गैस में जलाए के, मतलब गैस में भूंजे के प्लान फ्लॉप हो गे। चलो, अब मैं, मोला तिया दिस साग बनाए बर माँ हा। अब माँ हा जलाही सिगड़ी, सिगड़ी में हमन करबो एकर भुंजई ला। त एदे मोर टमाटर तको कट गे, अब एला डालथन मुनगा आलू बड़ी वाले सब्जी में। आज मैं दू ठो, मतलब, सब्जी दू ठो बनात हे हमारे घर में। एक ठो एदे भाटा, मस्त भाटा के भरता, जेला मैं बनात हूँ, अउ एला मम्मी बनात रहिस, उहू ह मोर ऊपर से मम्मी से। चलो बनात हन पहली मुनगा आलू बड़ी, मुनगा आलू बड़ी बस, ओकर बाद मैं बनाऊँ भाटा ल। त हमर आगी ह देखे लग, ये देख आगी तक दग गे हे मस्त रमरम्मा। अब चलो एमे भाटा ला भूंजथन मस्त। हाँ, इसमें तबला रहते, इसमें कहीं तबला रे, हैं? का हरे हा? भाटा। बता, मैं का हरे? भाटा। भाटा हरे। का बनत हे अभी? भरता। जान डरिस नहीं। देखो, मैं तीनों डाल देंव एक साथ। जा, भुंजात रहिही अपन का। दे मोर तीनों ठन भाटा ह भुंजा गे, अब भुंजबो ए दू ठन टमाटर ले। चलो डालथन। कोई तो रे, बताइए, बताइए हरे का। कैसे? तो काबर इसमें का था? तीन चार ठन टमाटर डालते नहीं, तब तो मुरझाते रहता। तीन चार ठन टमाटर डालूं? काबर, एक ठन टमाटर में नहीं होय? तो दू ठन डालबे, तीन ठन डालबे। ले अउ डालबो, आई? हाँ, दे टमाटर। टमाटर निकाल। तो वीडियो बन के देखात रहथिन हो उसने तैसे। टमाटर नहीं निकल रहा था, ले बाप। ए दे हमर टमाटर, भाटा वाटा सबो भुंजा गे। अब हमन रखबो कढ़ाई ला गैस में, मतलब चूल्हा में, सिगड़ी में, जे भी तेन में। कैसे हो, काबर हांसत तुमन ह? मैं भरता बनात हों ओला हांसत। खाहू ना तहान देखहू तुमन दूनो जन, ठीक है? नहीं देंव तुमन। तो चलो अब एला छील लेथन फटाफट से। तो संगवारी हो, देखो मोर सबो भाटा अउ टमाटर छिला गे हे मस्त। गरम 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 मस्त जीरा डाली, ओकर बाद खोही। वो जो वॉइस ओवर करत हे, ठीक है संगवारी, ये जीरा है, एला डालना है। ओकर बाद कढ़ाई दे। ए मन ले सबो ले भूंजबो, अउ का? कैसे नोनी? हाँ। मैं अपन बुआ कल बैठ के देख। धनला पोरा से ओकर बाद खा। ए हरे वॉइस ओवर करत हे, तेन हे हरे। सूती ओकर बाद चम्मच चलाई। भाटा के भरता ल मैं बनात हूँ, मोर भरता ल एमन बनात हे, सबो जन। तोर नाम हरे, का हरे? सारिका। सारिका, अउ एकर घर के नाम हरे सालू। कि सैलू हरे हो? थालू। थालू। अउ एकर नाम हरे, का हरे नोनी? मानवी। माधवी। माधवी आत्माराम तुकाराम भिड़े। मानवी। मानवी। अच्छा। अउ घर में का कथे? मानवी कथे। मम्मी कथे? मानवी। मानवी। मानवीच कथे। मानवी। तो संगवारी हो, फाइनली हमर कढ़ाई ह हो गे हे गरम। तो चलो अब डालथन एमे जीरा ला। हो गे, हो गे, हो गे, गरम हो गे। मुसवा गिर गे। चलो अब एमे डालबो भाटा ला। मुसवा गिर गे। तो संगवारी हो, एदे भाटा ह भुंजा गे मस्त। अब टमाटर डाली? हाँ, सही बोलेस तें, हाँ। चलो अब डालबो टमाटर ला एदे उसनाए वाले, अइसे करके मस्त। अब टमाटर ला डालेगी दू ठो। ओकर बाद नीचे में डाली ओकर। तो भरता ह भुंजा गे मस्त। चलो डालथन एमे हल्दी मिर्ची, देखा नोनी। वो डाली। देख के अपन हल्दी जितना डालना है उतना, अउ मिर्चा मिर्चा तो कम डाल। कम डालो मिर्चा। कम डाल ना, कम। कम खात कम हस? कम डाल, हाँ। अतका ठीक है? हाँ, नहीं। नहीं। तो लाइक करना। ज्यादा मत डालो, नहीं का हाँ, हाँ। चुरचुर रहेगा, दाल चुरचुर होगा का? कैसे होई? चुरचुर लगेगा। एमन बैठे हव, मोर कमेंट मारत हे। तुही मन बना लेव भाई, मैं यहाँ बैठ के देखत रहूँ, कैसे? नहीं। नहीं। तो संगवारी हो, मोर भाटा के भरता ह मस्त, देखो बन के तैयार हो गे जी। चलो संगवारी हो, अब खाथन हमन ह खाना। अउ ये ब्लॉग ल करथन यहीं पर खतम। वीडियो अच्छा लगिस होही त लाइक, सब्सक्राइब और शेयर जरूर करो संगवारी हो। ओके संगवारी हो, बाय। टमाटर खराब मत कर दे भाई। हाव माते, हाव, नहीं करूँ सबो टमाटर ल खराब, ठीक है?